Daoba rangsatai nongakantikon angni gitalgipa aro kan·dikgipa video-na rimchaksotaionga. Indioba aba ba·gni dangi misal cha·mani neng·takmitingohan nongming okkisa boletna ma·rongane, bang·e jali ong·ja. Katta bimik man·ja, ma·manja batja aija, ma·ko bang·damiba jaldamiba nongming boletna agatna mo. Skis ningi ra·na noba angchako ma·ko man·nawa. Nonga angna bate seng·a man·a, gimik nikdan pura skianiba nongan batamo. Iuba angade aksan gam ka·a neng·a ramramha. Misal cha·mani da·o neng·takmitingo boletna ma·ronga. Ine imna nong bang·a manderangan angko, ia me·mang mikchi dilo, akgni akgittamna dibra on·ana, mande siani saloba ma·gipa akgni akgittamna dibra on·ani gimin video tariatbida ine agano. Iko anga tariatnade aska, andikoba angni ki·rangko kinajana gong·a, sound kinajonga angni videode. Ina anga si gong·jonga, andikoba ia video-a kinagenma, kinajagenma. Kina ong·ode anga bakro kal·e aganatgen. Kinaja ong·ode anga kan·dike agatai nok indikeming. Anga bang·a bang·ja minit bri, minit bongahan agani nia chena ma·rongane. Beben, beben da·o a·rurude mande sio bon·o dibra kingbri kingbonga china pa·amo. Ama asol ama original nahan on·jajok. Gangbonga gangdok ba·ra dubing chine pa·e mesoknawa piniknawa, on·naba ian akbong akdokna on·nawa, ra·aba ra·tokaronga da·ode. Ikude angade okkisa ong·ede nikja. Maina noba ba·etgipa, chi·etgipa, ama aksahanbamo. Idi ba·sadi ba·rimade akchikingba chibongba dongnawa, nokni apsan amani soko cha·gipaba dongari dongaigenmo. Ia gimikko ama ra·na nanga noba, amade gimik maharian ian jatsan mahari ge·sande ama ong·aria ba·sa ong·aria. Iuba ia gimikna china pa·nade ade ong·ede nikja. Maina noba kangal tokki donggija nikgija nokdango siango bon·angode ua aksani dakako nikbae badiaba maharide matnangnajok silsiknajok. Dal·de dibrakon gangsan chinamo. Mine amikani siachade gangbonga gangdok china pa·a. Akbong akdoknan on·ba on·a, ra·ba ra·angtoka. Dal·de aksanahan chinare pa·aria, an·chingnade on·ja. An·chingba dao sianggipani ma·di ma·jonganming, ba·rim ma·anming, amaanming ine inajokbamo. Iko anga nongna okkisa agatna askoro. Ia ara indike ong·a. Skangde chengode, angni chonmitingode, amaongni ambiongni agani boli dongo kina·a. A·kamade dibrakoba gangbonga gangdok china pa·akoba ra·aria. Me·asaba ra·aha, adagipa dal·skangrangde, angni ba·rike sitgipaha, angni ba·rike rudile dal·ate dakgipaha ine dibra mikchi gnikoha am·a. A·kamani mandide ra·ba ra·aria, on·a gimikko, dipantini choli dilgija, ma·ki dilgija, nokdanggri ba·kigri siangakode nikja, nija chanchijaha ine bolako kinaming. Bani a·kama, bani a·ruri gimikan apsan jil·okarongjok. Iko anga okkisa nongna taletna. Badiaba nokdangode, kattani katta angni dipanti siangjok bon·angjokni chanchibo. Angni dipantia jikko diko nokrik nokdake cha·dilna, jikna dina nama gana china patna, nokdang ba·ki dakangna man·jani chanchibo. Dubung kingbong kingdokko bani dangkasa man·awa. Aro ia niamba ong·ja. Dipanti man·e cha·gipa, mande dakgipa, nokrik nokdakgipa, gari gura donggipa, nokka jama namgipa siangomaiba ikode ma·a akbong akdokna on·ani niamde dongchongmotja. Adikode disaba ban·daba jiatna askari angadikode ong·e nikja. Indiken angade mani mijao atchuni siangoba dibra gangbonga gangdok china pa·a. Daode angnaba tikjok. Angkoba okamjok, angni bimungba nadu pa·jok. Ia mikkangchi angna, angade pa·jaba. Beben angaba, sianggipa atchuni amaan ma·nokon ga·aka. Namen dake chanetode apsan ba·rimagitan ga·aka angni ambide. Daode angade angsugipaha, angsugipaba nokade jamade dingdangja. Iu maiba angade ikode ong·nikja ineming angade chadengnan iangnan pa·ja. Indikoba mande skaba dakenawa dal·a dakakde dake nihangade. Iangi ra·chak dingdingari agani donba pil·aria. Indike dakna nanga. Manderangde daode mitamde agani bolariba donba pil·ja, ra·baaria. Ia name dake chanchitode sianggipa nokdangni ba·kuko, nokdang gamko roke ama ra·e katbagitaba daka. Iako an·chingna sianggipa mandeni ma·gipana dubung ba·ra china pa·ade, donggipade rangko kokkoba on·ongamo. Indiba donggijakbade talaming ba·rako on·onga. Iko on·aniba dongari donga, gamchata iaba. An·chingde kattani kattaming namjoba gamchatjoba ine on·onga. Indiba iade niamde gamchatamo. Tala birisi ba·ra kentakta nikoba iade niamha retiha ong·ani gimin gamde gamchata. Sianggipa mandeni mikkangko mikkang jajongjani agita ni dongkan, ni gisik ra·kan ni ikude on·e donga. Ama ma·gialana ni ha ikude on·e donga jokonamo. Indakoba asol original ma·gipade ra·banan kraa, aetgipa miksetgipa mandede. Iuba ini ja·chong babat, ini noa abita, ini noska abitangde ikude ra·bani niamkode adi donge nikja. Nimin badiaba noktangha gangchikking chibongba ra·e donsuna man·noa. Badiaba noktangde ganggni ganggittamkon ra·na man·ja, gangsakon man·ja. Garimakon kajonga. Namide dubungkode si bon·ode kinggittam nanga me·mangna raranmo. Anna kingsa, pindapna kingsa, garima kana kingsa. Mangna raran ganggittamkode nanga. Indigiming ua ma·gipana, ia mangsiko awetjoko dibra sitna kingsa nanggen. Iniko asol mancha bina on·etna, dibra on·etna manchade ia ba·e awetgipakode on·de on·jaming. Gitalko dingtangkoha binadi ma·gipanadi on·de on·eta. Gimikde gangbonga. Name dakede sianggipa mandiming ia ma·gipamingna manchaan gangbongakode nangahaba. Ini kosakon ma·digipanaba, ma·jonggipanaba, ambi nokatamnaba ni on·rurangjokode gangchikking chibongaba ong·najokmo. Iniming angade ikude ong·nikjaro. Ambo nontango an·tangde nokdanggri ba·kigri janggi tangaronga, mandeni mande bibi man·pajanogon, ia niamrangko bon·etoba namnokon chanchia. Niam bon·eta man·ede ama asolna on·ako angade namnikaro. Niba nokni chanchio nokni ma·manani badigi dakonimo. Aro badiaba side, badiaba jolchadi ikoba dakba dakbebong noa. Aro angni aganetako ong·nikjanaba donga. Nong comment ka·e aganetrimbone. Ma·manoba, ma·manjaoba an·tangni chanchiako, an·tangni ma·manakohan nongna ki·sa ki·gni bole ruetaria. Demna ian ong·anino da·ani videode. Nong namnika ong·ode, aro ia ki·rangko kina ong·ode, ina bate bakro kal·e anga changgipino ranggipino tarietanoa. Nongni nisoanina nongakantiko miteliming aganiming bon·etarinajokne. Bye bye.